Ora. Bismillah. Nora, nora, nora. Ai de. Ede lo, uta wara ai ede. Wes lana ai de. Delo, wara ma laci. Ya, bismillah. Oh, bae ngaha na, guys, londo, guys. Oh, bae ngaha na londo, guys. Berarti bapak tekan. Hah? Hah? Ya, acara. Kira kula lo. Di uta ka. Aina ko, ti wara. Ya, Om Bek strike. Ina, wati ku na cepro nggawa si tasi mada doho. Ya, Om Bek strike de garawa. Ai, ede si garawa kala poda re. Hah? Kala poda. De iyo ka kalea ngganga lalo de. Ai, de taji inti mana ta keto ka. Aja. De iyo tu ka mana. Aye, strike. Aye, au juga. Tapo ide iki. Apa? Unta ya. Apa dembe? Au sumpah kita kita na. Iya, kan. Kalau curang kita untuk kita. Itu goblok tuh kita ni. Nah, de, wa'u cumpu pani kombi nia. Ngaha ao romo na akande nambi na. Os do bara ke ko, koro biuli na. Tapi itu tuh, kalau londo lao ku ngaha si de. Iyo. Lambe anu si di kena rongga apa tahun sih? Oh, pogot. Pogot, guys. Om Bek. Bahaya pogot ede si. Wa'ur de ni, oh, geli hanta, Om Bek re. Nah, tinggal satu ide, bikin de. Nah, ede si bahaya pogo de, pogo henca. Pogo henca de ngara ede na. Au tu. Itu hobi. Strike lagi Om Bek. Udah. Cumpu pani, guys. Ede si. Cumpu pani. Sia pala ma joge-joge re, kan, ya, bau ta da wara de. Kaceku lenga pu alkabri. Wow, gelombangnya besar, guys. Iya. Mulai masuk gelombang besar. Mudah-mudahan kita selamat. Lao ta ari ta dei. Lora. Lora, ma laci na. Tinaan bolu ele de si. Ah, de si. Lora. Lora. Salib naha ma laci. Yo. Salib naha. Ngarasa hanu romo ni ude. Naha. Na, kona horo de. Sura, besi ai de tubu de. Te, name. Bating kayak. Oh, rongga? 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 Iya. Solo pu akande. De, setumba pa. Sama belo ta akande. Iya. Oke. Lora. Coba ini. Ya, kita sudah tiba di spot. Spot ke spot Sobu. Sarang. Sarang Walet. Sarang Walet. Kita coba ya dulu sih di spot Sarang Walet ya. Semoga apa yang kita harapkan ini membawa berkah. Semoga kita semua mendapat sobu. Selain dari ikan, sarang walet atau ndai walet. Ada. Loa ku tasi ba sute ke si mada ke. Pala sia doho ma nggawi bune ba sondo ka? Nggawi dei kapa ke ni, nggawi na kapa ma rai ka? Nggawi ntadi keto ka? Tuna? Iya. Ina wa'u lalo ra Ama La Arsila ro. Ama La Arsila sudah strike, guys. Jora, tolo ogri. Nggara wa'ur si. Hei. Kahaba joko angi ora. Ama La Arsila strike. Baru nyampe spot, guys. Terdapa min ke. Pogot. Ina, ae pogot. Lumayan lah. Wes sih. Iya. Di tada de. Hah? Di rodi de. Pogot, pogot, pogot. Ayo deh. Ya, pogot. Ya, pogot. Pogot. Ya. Pogot ya. Ina, dou rai di mangga. Iya, Cok. Iya. Kakap merah. Garawa kala? Apa? Kerapu merah. Iya, strike. Tasi cou? Tasi. Tasi ya, tuta. Hah? Om Bek? Iya, tuta. Ngai de kali miri, hoe. Iya, strike. Kerapu merah. Om Bek strike lagi. Ya. Oh, garawa kala. Luar biasa Om Bek. Iya, strike. Strike. Nah, pas neo kena. Salah ro. Iya. Ikan kuning. Ikan kuning. Iya. Strike. Rumput, rumput tasi. Ai, dua tembe lor, hoe. Kemana sare? Mana, ti beredam pula polisi akan, hoe, ini. Ti eda ni. Sunu doho e. Ya, strike. Kuning. Kuning. Size babon. Ya. Tidak di ngaha ni, orang gawe iyo, kan. Be, sin tau sama sepia. De ke besutere. Hei. De uta, wa'u cumpu uta dei moti. Ya, ma supia. Hei. Wa'u cumpu uta.